Tulou TV subscriber te leh entute na vek un a masa in chibai ka hon buk ahi. Tuni a kipahhuai mahmah khat, i gamsung ei singtang mite, mi tampite laka tangval suanhuai, muanhuai, a nu leh pa thumangte ana loh pek a chihte uh laka khat, tangval Liangousang Vualnam toh houlim khawm thei dingin i om a, amah ahihleh 2025 batch UPSC All India ranking 868 ana tung ban mi thupi mahmah khat toh houlim sawm i hihna ah kipahhuai i sa ahi. Tuni in a heutupa chi dia maw, unaupa chi dia maw, sir va chi dia la, na ut nai kei ding a, Tulou TV toh na hun manpha tak na hon pia a, houlim khawm thei ding a, na hong om manin ka kipak mahmah ua, na tunga kipahthu ka hon gen masa uh ahi. Na tanchin ana kiza a, UPSC na exam nau result hoihtak na hong mu a, na hong lohching ahi chih social media akipan bang, ahihkeileh a biktakin ei Lamka khosung bangin a, social media hong thang mahmah a maw. Kipahpih thu bang a gen tampi bang leng om a, a like tampi bang leng om a. Huaiziakin tuni a nang akipan a na kalsuan dan, na hong lohchin dan chih khawng bang mi tampite adinga ngaihnophuai, ahihkeileh etton ding bangzah hiam bang leng a om ngei ding lametna toh, na hun ka hon nget bangbang un a na hon pia a, a thak a thakin a kipahthu ka hon gen ahi. Houlimna ding a topic a i lut ma in a, nang leh nang introduction na hon kibawl ding a, koi khua kipan a hong kipan, ahihkeileh koi ah bangchibang a siam sin, na master tan a university khawng na kai na hiam, ahihkeileh bangbang tan a hiam a, na hon hilh thei diam? Tuni, hun hoih hun manpha Pathian in hon pia a, huai kia leng hilou in a, Tulou TV i ngaihna mahmah in a, hichibang hun hoih hun manpha non pia ua, phulou vualzawlna hi a ka kipak chih hi kon gen masa dia. Tua na question pen a tomthei pen in kon dawng ding a, sawtpi gen di chih leh gen di tampi om ding. Himahleh kei Kailam khosuak, Kailam a piang ka hi a, 1997 i buai hun in a, galtai in a Mualnuam ah ka tai tou a. Huai a education class 1 apat hih tou in a, class 8 tan huai a Convention English School, a min ahihleh Grace English School a kichi mai a maw. Huai ka zou khia, huai zoh 9 to 10 Ebenezer Academy a hi a, New Lamka, zou khia in a, 12 tan hi, 11, 12 hi Commerce Line, Rayburn College a ka zou khia. Huai zoh BA Social Work in a ka sunzom a, huai pen Mumbai a, Maharashtra lam a, Tuljapur campus a, Tata Institute of Social Sciences a ka zou a. Huai zoh Master TISS ma a sunzom in a, Development Studies ka hi a. Huai hi zoh in a, UGC NET JRF ka gelh ching ziak in a, research academics a lut sawm in maw. Huai a MPhil sunzom in, huai zoh PhD bang leng ki enroll tou ka hi a, huai tan ka academics line leh ka background tangpi ahi. Na nu leh na pa dam lai hia? Ka nu leh pa kha dam lai hi ua, unau 10 ka hi ua. Kei hi a kuana ka hi a, a neu lam ka hi a maw. Last second ka hi a, ka nute kha kum 80 val tua ka hi ta ua. Amah hon dampih ua. Ka nu min hi Lamkhovung ahi a, ka pa min hi Vituasum ahi. Tun koi ah na om lel uh? Tulel in a Lamka, Khominthang ah ka om ua. Khominthang ah ka nu leh pa leh sanggamte, ka u upa pente, amau mah ka in a khosa ua. Huchia khosa lel ka hi uh. Oh, kipahhuai e. Entute in a, a khosak dan, a hong kipatna leh a siamsinna khawng i na theih chiang deuh in gintakhuai a. Ei singtang mite hi a Lamka khua tu khangthakte a piang uh chih thu hi ven. Mi masate i chi ding a maw, a tamzaw kha singtang khua kipan a hong piang khia, school hoihlou chikchik i chi lai diam a maw. A kipan a hong piang, hong siam, hong sin tou in a mi thupi mahmah mi tampi hong piang khia hi. Huaite lak ah nang leng khat hi ding ka hon gingta, ka hon kipahpih mahmah uhi. Kei leng kipak e. Tua UPSC exam na hon bawl kha bangchik a kipan a hiai UPSC exam ding ka hi chih lunglutna hong nei na hia, ahihkeileh na Bel na sia le pha theihna maw. Nang kingaihtuahna ka maban ding hichin ngaihtuah leng chi, etsakna ding class 8, 9 chi lak khong a kipan a hia na kisak khol na lungsim a na na ngaihtuah ahi kei le na college nunga hiai lungsim hong nei na hi hia le? Hiai hi mi tampi hon dotna leng ahi a maw, a hon thei taktak te hon dotna hi le hon gen khak sek kha. Nang UPSC a ki prepare dia hon gintak lou pen hon chi uh hi a. A ziak ahi le dena ka gen mah bangin a, neu a pat guidance hoihtak a khangkhia kihi lou maw. Huchi ahi lai in a hichi lam hon na kawkmuh thei ding leng kinei tuan lou ahi a. Himahle academics a lut sawm, PhD bang zoh a, academics a professor hi assistant professor khong a lungtupna nei lai in a, Covid hong om a, covid in a inn lam khong pai khia maw. Huai zoh kum khat, kum nih le kim bang Lamka om in a, hiai a om sung in a ngaihtuahna thak Pathian in hon pia hi ding a, ka thumna mah leng ahi a, Pathian in a bangchi dia society a ding a kizat theihna ding platform hoih deuh lungtupna nei kawm in a UPSC mah, bang a, a zau zuam maw. Hi thei ding chih ka ngaihtuah in a huai ding a hong ki prepare pan ka hi a, huai ziak in a nidang pek a neu a pat, kile high school a pat, college a pat hi zou lou in a, kum nih le thum paisa huai lunglut pan ka hi chih kon gen. Mi thupi mahmah na hi, na thupi lua. Tullou TV in le ka hon kipahpih mahmah ua. Thil thupi nua hon hihsak ut hi le ung leng, hon hihsak zou lou, ka hih theih sunsun uh Tullou TV in a hiai laipi, memento ka hon pe ding ua, kipak taka na hon sansak ka hon ngen ahi. Ka kipak e. Kei le ka kipak, kou le ka kipak e. I houlimna a ban sunzom leng i chi a. Na lunglutna hong kipat dan chu na hon gen ta a maw. Ahi le tua civil service exam na piakna a hi All India ahi mah bang a kha mi tam mahmah ding in a gintak huai a. A tangpi in a as a whole a maw, mi bangzah khong in candidate ahi ding uh? Tukum UPSC chih le government in a data hon release a maw, hiai toh kisai. 2025 a application submit teng hi lakh 10 phalou deuh in a 9.7 lakhs vel ahi a maw. Himahle exam prelims pia taktak hi lakh 6 phalou deuh in a, 5 point chih in a exam va pia, prelims pia ahi. Huai a lakh a sim lak a 868 ranking na hong hi bang chu nak thupi lua mahmah hi. Mi tam takte kum bangzah hiam ana kisak khol a, ana tum taktak ten le prelim bang a hong kithep thup zel uh maw. Pathian in nang a dia a hon sehsak hi ding in a i gingta a. Ka hon kipahpih petmah uh ahi. Ahi le tua exam pete lak a ei singtang mi a tam thou in nang, a neu a chi din hiai i Lamka lam a mi bang a om, a bangchi om uh? A om thou hia. Ka theihna khi a zau lou kei a maw i chi lam. Himahle exam pia bel, graduate zoh a exam ana pia tou bel om tou zel in a ka thei a mi. Graduate na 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 chu khatvei vek UPSC pe lou in i om dia hia chih hi lungsim nei in a mi tampi ana om ua. Himahle huai lak a hi a serious taktak hi kitam lou in a ka thei a. A serious taktak ka chih chiang in a sepna dang, exam dang pe lou a UPSC chauh focus hi kitam lou in ka thei a maw. Tua a tamzaw te UPSC le hi, SSC le hi, ahihkeileh banking, huai tia. A bek a pe khawm tou hi a tamzaw hi a. Hilele UPSC focus deuh hi kitam nailou hi in a ka thei a, huai pian hi kei theih dan dinmun ahi. Oh. Civil service lam himhim hi exam ana maituah bang ana tam mahmah in chin. Hileh khenkhat te nih vei thum vei pia a, hong lohching lou bang hong om maw, hong lungkia uh in, huchia hong tuak bilbel bang le om sam in chin. Nang le huchibang khong na tuak kha ngei hia, ahihkeileh na first attempt a hichia hong lohching pah mai na hi hia? Kei 2023 August kha ka preparation pan ka hi a maw. Chih chiang in a tua interview tan a hi 2.5 months chi mai ni, 2 years, 5 months chi na maw. Kum nih le kim vel lut ahi a. Huaiziak in a tutung hi ka second attempt ahi a. Kei a ding a kha lungkiakna di hun man om lou in a, hichin selection kon ngah thei a. Huaiziak in a kei a dia bel a haksa lua omlou chi mai ni. Hichia lungkiakna luatna di hun man omlou in a hiai tan tung thei ka hi. Oh, na kipahhuai e maw. A huchi leh, tua na exam ding toh kisai a, bangchin pan na la, hun bangchin na pia? Coaching ka la maw ken, coaching Delhi a, Insights IAS a ka la a. Huailou in a, ka laisim hun tangpi ahihleh, ni khat a dakar 14, 16 vel ahi mai a. Huchilou hi, an nek hun ahihkeileh ihmut hun sung hi laisim lou hi mai a. Adang teng kha laisimna hun in ka zang a maw. A ziak ahihleh kei kha laisiam lou mi ka hi kei a. Class 12 bang leh, second division a pass ka hi a, huaiziak in a laisiam chi lua leh hilou ka hi. Huaiziak in a, a sim tam ziak a, sim tam ngai, effort tam piak ngai. Huai in a, ka hihtheihna tan a maw, huai pen hi effort lam hi ka pi bawl a maw ken hi. Huaiziak in a, dakar tampipi sim. Himahleh mi laisiam thei a dia bel, dakar 5, dakar 6, dakar 7 ni teng a i sim leh leh hithei lua maw. Tuna i lam khawng ka pi a, i siamsinte bang hichidan deuh khawng lunglut om henla hileh, hiai mun a kha coaching na ding mun bang kichup tak chih khawng om in na thei a? Hiai UPSC sese lou, exam ka ki prepare dek tung in a, hiai a, Hebron Veng, hiai college bang khat, Dorcas Road bul a, Pumzathang Library Research Center om a maw. Huai hi kha 4 vel library ka va pai a, zingkar an nek zoh apat nitak ihmut hun tan hi huai lai ka va sim a. Huaiziak in a hiai mun a leh environment khat en i bawl theih leh, laisimna di hun om ahi chih kon gen ding a, huchilou in a, coaching toh kisai tulai, mi tamzaw, ei lak kia hilou, vaite bang leng maw, vaite i chi mai ding, amau bang leng, huai Delhi sia siang pailou in a, online through a hi, mi tampin coaching la ta hi a. Huaiziak in, hiai mun a pat a base a leh hithei lua hi chih kon gen ding. Oh. A huchi leh, huchia na ki prepare lai in maw, khotang chih khawng, saptuam chih khawng in a, na na kihel thou hia? Huai in kha na studies lam a hon sukha hia, bangchin na thei? Nidang in a society a ka na ki involve mahmah, huailou in a social media chihte a kha active mahmah, Facebook i chihte, Instagram i chihte, WhatsApp i chihte, maw group te khawng a kha active mahmah ka hi a. Himahleh, hiai UPSC preparation ka pat a kha, ka social media te delete hi ngal maw. Huailou in a, ka phone pen kha ka zang nawn kei a. Phone zang lou in a, ka om mai a maw. Huailou, hun zat dan ahihleh, Sunday leh kikhawm lou mai ka hi a. Sunday a class la ka kuan kei leh laisim. Huchi kei leh mock exam, mock test a kuan ka hi a. Huaiziak in a kum 2 leh kim sung bang chu, society a kihel lou, family program a tel lou, huailou in a, biakin leng kai lou, huai sung kha. Laisim den char char ni teng a maw. Innkuan family program chih khawng a huchia na kihel lou kha, na innkuan ten bang a hon chi ngai uh? Huaiziak in a family support a poimoh dan hi amau leh, amau a pat in leh, a muh thei a maw. Amau hon support kei leh hiai tan kitung lou di hi chih a chiang a. Huaiziak in a hon support mahmah ban ua, mi lengla nei ua leh leh, kei hong sam khe sese lou. Amau tan a houlim lel un, ken ka laisim, room a sim thei lel maw, huchia hi a. Huaiziak in a mi lengla nei in a, lengla nei kei leh leh i chia, room a kikhum sim ka hi. Very positive minded, no? Na family hon backup di hoih tak na nei a. Hampha mahmah na hi. A ziak chu mi khenkhat te mi in a va pawt leh leh bang a amah tektek maw. Va sap hiak a va houpih sak sese sawm bang leh tampi om huai chiang a kha. Ei loi kha i lungsim uh, mawl lai chi diam a, niam lai chi diam a. Chia mi hoih taka, maban ding ngaihtuahna, preparation hoih taka bawl chiang bang ua kha. Eng hou, chi diam a, bookworm chi dan deuh khawng maw. Ki eng hou na tam a tam i chu. Leh huchibang khawng na tuah khak leng a om ding a, tuah kha lou leh na hi kha maithei. Leh hichi chiang a haksa tampi, mahni kisakna hihna teng a chia pang a, hong lohching na hih man a kha, lohching tang mah na hih dan kha. Ka hon thei thakthak a, ka hon kipahpih mahmah hi. Huchia na exam uh kha, hong lohching ta na hi chu, a shortcut lam in gen ta lei maw. Hong lohching ta na hi chu, huai lai takin na lungsim ah bang a om? A result suah ni March 6 ahi a maw. Nitak lam a suak ahi a. Nitak bang thumal a pawt masa pi? Huai in a, thumal chih leh pawt lou. Huai hun a ka ngaihtuah kha ka lungsim kha blank mai ahi a. Himahleh ka sungte, ka ute, amau hi ka gei a om ahi, amau kha kipak pen mah la hi chia tawm mai uh maw. Huchia kei chu chia blank top huai hun chia ta maw, ngaihtuah leh nei tuanlou chia blank pen mah om. Na hard work ziak leh ahi a, ahihleh na kipiak zohna kha Pathian in a hon vualzawl ahi ngei ding a maw. Hampha ka hon sa mahmah ahi. Ei leh nung kik zek ta lei den in social media khong i gen kha chauh a maw. Tulai social media kizat dan khong hi nang bang ngaihdan na nei. Ka chihna ziak chu a social media chauh leh hilou a, bang a i phone zat ut dan chihte khong bang. Hiai hi a, a hilou zen ta na sa hi ahihkeileh. Tulai chu computer age ta hi ven. A hi di mawng ahi chih na ngaihdan na nei a, na ngaihdan na hon gen thei diam. Point nih kon gen diam maw. A khatna hi, social media hi a sia hilou ahi a. Himahleh ei mimal a i zat dan a hong kinga hi a. Bang hiam tup i nei a, bang hiam lohchinna i deih leh hi. Huai a, i ut mahmah, i deih mahmah te sacrifice hong ngai in ka thei a maw. Kei experience tungtawn a. Huaite lak a khat hi social media hi ngal a maw. Social media bang tel in a i kibreak zou a. A ziak chu huai i va khoih sung a i lungsim tam, a hun chauh hilou in chin, i lungsim tampi hon la khen chin maw. Huai pen kha poimoh. Huchih lai in a, a nihna ka gen nop chu, tulai hi, artificial intelligence chih khong, AI khong, ahi ta, ChatGPT chih khong. Kei bang in leh laptop nei ka hi a, mains ka prepare lai bang a leh, ChatGPT hahzat mahmah, ka notes bawlna ding bang a, ahihkeileh interview di bang a leh, huai hahzat mahmah ka hi a. Huai ziak in a technology, digital age a om i hihna, i zat manphat theihna tam lua. Huchih kawmkawm a, a manpha lou te, i koih khiak dan i siam leh, huai hi poimoh mahmah, tuailai, laisim lai te a dia leh, theih tuak mahmah in ka thei huai pen maw. Ahihleh nang ngaihdan in maw. Maban a tup i neih a i lohchinna ding ahih nak leh. Bangchia hun piak a, bangchia hinkhua khong zat ding in hoih na sa. Ka chihna chu tulai khangthak a tamzaw kha. A laisimna lam a lunglut mahmah leh zaw a om mah e. Ahihhang a hun piakna dan theilou maw. Chia kha a vak thap pawl bang a tam a tam. A lehkha simna di lam himhim uh kha awlmoh nawnlou. Maban hiai tan tung ding ka hi chih lungsim a leh ngaihtuahna himhim neilou mi tamtak om ta in a muh theih a maw. Huaiziak a i khangthak ten hi bangchibang in pan hon la thak uh henla, bangchibang in i gam a ding in a, a siamna uh a pilna te khong hong zang thei leh uh chih hi nang, bang a a hanthawnna la hi kawm, nang kalsuanna tungtawn a na muh khiak te na experience te tungtawn in a hon gen leh chin chih tuai ka sa e. Dotna hoihtak ahi a, hiai toh kisai, thum kon gen diam maw. A khatna hi, Christian hi a, Pathian nei nam hi a, Pathian nei mi hi a. Huaiziak in a, Pathian a masapen a i koih ding, poimoh in ka thei a. Biakin i va kai man mai, kai man kei mai thei maw. Himahleh, i Bible sim, ahihkeileh quiet time i neih te hi, sutzop poi mahmah. A ziak chu i mental pen kha huai in hon na help maw. Depression, ahihkeileh huai a pressure ziak a breakdown theih lai kha huai in leh hon na help toh hi a. Huaiziak in a Pathian toh relationship hoihtak hi poimoh masa hi a. Huai kia leng hilou in a, government sepna himhim, police case khong, ahihkeileh buaina khong ana nei kha leh government sepna buaina, tuak thei pah hi ziak in a, huaiziak a pilvang mahmah kul ahi a, huai toh kisai. Nihna hi, discipline a poimoh a. Discipline ka chih chiang in a, bangtan a na kidiscipline zou a, na schedule na zui zou hia, ahihkeileh na zui zou kei hia maw. Niteng a schedule pen hi poimoh, ahihkeileh kha khat a kha nih a, ahihkeileh kum khat a kum nih a, hiai tan ka zou di chih hi, huai pen hi. Discipline i neih kei leh, ni khat i break leh, a ni nawn ki break thei maw. Huai hi a, a thumna hi, bangchi dia consistency chi mai ding a sa pau in a, consistency chia, khatvei thu a marathon batai ki hilou in chin. Niteng a hih pen in kha result hon suak hi a. Talent nei leh leh, bang a, huai a, i talent pen, niteng a i va hih kei leh kisiam tuanlou maw. Huai dan deuh in a, exam, a diak in a exam na bang, competitive exam na bang, ahihkeileh i laisim na bang, ahi. Niteng a laisim leh, huai a result a toh pang dok zel ahi a. Huai pen niteng in a, haksa a nuam hun a i hih peuh hia chih hi, question hoihtak ahi a. Huai pen a nop hun a bel laisim ahihkeileh i va hih nuam in chin. Huai a i peih hetlou ni, boring i sak mahmah ni, ahihkeileh lawmte'n ana enjoy ni, huai in, huai a kil khat a lai i va sim pen maw. Thil i hih pen in kha a result a khonung a hon suah zel ahi a. Huai hi, hih thei chiat leh, tua i gen bang in a, tuailai tampi, I society ah hi hong khang suah, hong lohching tou ding in a ka thei. Ei lou in chu, bang a mi hon gen di mahmah leh a kilau a maw. Huai ziak mah leh chu ana hi ve aw maw. Mi'n huai hon chi kha di, huchi'n a hon gen kha di, chihna kia kha, a midang lampang ngen a kha, i koihna kha, i lungput kha, ana lian lou zezen in chin leh. Huai ziak a, eimah tupna taktak kha pai zou lou mi tampi leh om ding in a gintak huai a. Ahihleh, zing dak bangzah khong in na thou. Dak bangzah in na lou. Huai pen, khatvei a fluctuate zel a maw, a ziak chu winter a ka lup hun leh summer a ka lup hun hong kibang khol kei a. Himahleh tangpi a, dak 7 dak 8 khong a thou ka hi a. Delhi base ka hi a, Delhi a om ka hi a. Delhi a ding a bel baih mahmah. Huai lam a dia chu maw. Himahleh coaching ka lak lai a bel, dak 5 leh kim dak 6 a ka thou hun leh om, khuamial lai a kithou maw. A lup hun ahihleh dak 12 ahihkeileh dak 1 tan, dak 1 tan a lum tangpi. Huai ziak ka hi. Thu tuam deuh hon dong gawk ta leng. Bang a chi ai, Delhi khong a omte'n hi dak 12 dak 1 tantan a tutna uh hi bang ziak pen tak a diam, a kholum luat ziak ahi diam, ahihkeileh nasep a buai ziak uh ahi diam. Tampi, laisim sese lou a tampite hi, private a sem ahi ua. Nitak a, nitak khong a hon sem uh a timing uh kikheng den ahi a. Huai in kha hon effect ban a. Huchilou, mi tampi office kaite bang leh maw. Ana huchi sese khol lou zel uh a ziak kha ka naute, government sepna nei om ua. Amau bang kha nitak dak 7 a, dak 6 leh kim dak 7 a an ne uh chin dak 9 tan a lum thei ua. Zing dak 7 a thou maw chi tai ahi a. Huai ziak in a, a family zil leng hong hi ding in ka koih ai pen maw. Okay, tua na result hong out ta ahih chiang a kha probation order chih khong a om ta hia? Huaite a suak khe nai kei a. Service allocation pen hong suak leh kha thum kha li khong lut ahi a huai dia. Huai zoh chiang in a training din hon sam di ua maw. Huai a, Uttarakhand a Mussoorie a training, foundation course dia pai di. Na exam lai un a question te kha haksa na sak mahmah chih khong a om thou hia, ahihkeileh huai question khat na mu a na heh luat i chi diam a dawn theih louh chih khong bang a om hia. Huaite bang chin bang na lou. Prelims leh mains kha a tuam vilvel ahi a. Tua na dotna prelims lam a en hileh hi, i theih kei leh, i theih mahmah kei leh kidong lou hi mai. I dawn louh ziak a, a siatna om lou a ziak chu, dong in dik kei leh negative marking om ahi a, huai in i total marks hon suniam di maw. Huai ziak in a prelims a pen ahihleh, i theih kei leh, theih lou vet in dong lou vet. Huai hi poimoh pen. Himahleh mains a hi, i theih lou leh dawn ngai. A ziak chu gelh thoh ahi a, descriptive ahi a, negative marking chih om nawn lou ahi a. Huai ziak neng chik bek i dawn ngai in chin, theih mahmah lou leh, theih didan ngaihtuah gelh ngai ahi huai pen. Maw huai ziak a, i prelims toh mains pen kha, i tua dan question i tuah leh, bangchi dia, a dawn didan, a strategy tuamtuam om. A huchi hi vang lak leh, mi tunung a, nou nung a leh midang khangthak tampi'n hichibang khong lunglut lai di chiang a kha maw. A paidan khong, a question paidan, a pattern chih khong, ahihkeileh, a om didan chih khong, ning kha na hon gen zek thei diam, midangte'n leh na phattuampih ding un a gintak huai a. I UPSC Civil Service, UPSC in a examination tuamtuam a nei a, huaite lak a, a poimoh deuh i chih Civil Service Examination ahi a. Huai ahi, stage thum ahi a maw. Stage khatna hi prelims ahi a, huai pen hi, bang a, elimination round sim mai, mi lak sawm lak vel a kha sing khat leh sang li khong chauh selected a om maw, mains gelh thei dia. Huai ziak in a, 14,000 khong kha mains a dia ching tou. Himahleh mains a kha a gelh thoh ahi a. Paper kua a om a. Himahleh North East mite language paper a hon exempt ua, huai ziak a paper giat a kigelh a. Huai pen hi subject tuamtuam, subject teng cover phial in a kinei a. Huaite hi details taka hun hoih zaw a, ahihkeileh internet through in leng et theih ding a maw. Huaite, huai zoh hi personality test a kichi a, ei theih dan in a interview maw. Huai pen hi mark 275 a pua a, then a ka gen mains pen hi 1750, total marks ahi a, huai teng hong kigawm in a, merit marks hong kibawl maw. Himahleh prelims a mark te kha merit marks a hong kitel lou. Ahihleh a kisak khol di dan chih khong a om tuam hia? A laibu a kha chasem a sim thou mai di dan ahi diam? Bang lampang deuh khong ahi tangpi deuh? Mi ana exam sa, thum vei li vei ana exam sa ahihkeileh prelims ana through, mains ana gelh zing theilou ka houpih kha bangzah hiam ama. Huai apat ka theih leh, a tamzaw strategy hoihtak neilou ahi chia kipan tou in a. A books materials te chu hoih deuh a sim tou ua maw. Himahleh bangchi dia hichia a strategy omlou ziak a kum nih kum thum laisimna ana suk bei un chin. Huai suk bei chiang ua, amau kha burnout uh chi mai ni. A lohching theilou chia burnout un chin, a khonung a lah serious taka strategy nei taka va pan theilou. Hi thei leh chu, i kipat tung mahmah in a, mi bang a coaching through hia, ahihkeileh mi a successful through te hiam in a, bang a advice la thei leh hi, tampi, hun tampi hon save di ban a, i success rate leng hong sang zaw dia chih hi ka ngaihtuah maw. Huaiziakin a bul a pat dik kha poimoh mahmah in ka thei. Ahihleh maw, a bul a pat dikna chih leh tua, UPSC bang, a thak a ki prepare thak di hi leh chih maw, bangchin pan na la dia? Huchibang dan deuh a, ana tuak buaina, ana tuak haksatna, ana tuak ana paisuak theilou te ading bang leng, advice hoihtak bang ahi thei ding a maw. Huai na hon gen thei diam? Hih thak ding hi leng leng ken chu tua ka zuih dan mah ka zui ding a, ziak chu ken coaching ka la a, amau strategies chih dia, amau hon advice te hoihtak in a, ka implement tou a maw. Huaiziak a hong smooth zaw chi mai ni. Huaiziak, huai huchi kei leh hi, keima own a sim ding hi leng, a book bel tampipi sim mai thei. Hilele a exam na tak a hong phatuam di sim kha lou a om thei. Huaiziak, huai ahi a. A exam na di phatuam di sim kha, sim kha kei hia chih hi question hoihtak ahi a. Huaite hi focus thei leh. Huai na ding a poimoh bel a syllabus hoih deuh a theih a ngai a. Huchilou in a, PYQ chi mai ding a, previous year questions te maw. Hoih deuh a analyse leh huai through a kha maban pai di dan, ahihkeileh exam, UPSC in question a set dan, question a deih dan bangchi lam a chih te hi muh theih in a ka thei a, huaiziak in a syllabus leh PYQ kha focus gige di, huai pen poimoh lua. Okay. Ahihleh maw, UPSC maituahna ding a hi, vaigam khong maw, vaite khong toh, ei singtang mite a bik in a, Lamka kipan ten UPSC i gelh chingna ding in a, bangbang challenging a om a, bang challenges maw, bangbang a om? Challenge tampi i nei ding a, himahleh poimoh mahmah bel khat bel, bangchi ding a, i personality pen hi, i improve mahmah ngai ding. A ziak chu vaite toh kidem ding hi in a, i mental mahmah vaite dem ngap ding a kha, i ki ready ngai. Huai a ST quota seh sia lut dia hilou in a, vaite toh kidem ding ka hi chia maw. Huaiziak, huai kha lungput a nei thei leh huai poimoh penpen ahi a. Huai lungput i neih kei a, kei a nam niam deuh, a nam tawm deuh ka hi a, contra himhim di chih hilou in a. Kei leng ching thei ka hi, vaite toh ka siam thei ka hi chih hi, lungput nei thei leh huai hi poimoh penpen in ka thei. Okay. Hi mah ahi ve maw, na thugen dik lua ahi ve. Khenkhat in amah zaw siam kitet zaw kei te chia bang ana huphulh lua bang mi tampi ana om thei mah ahi chu. Vaite na siam thei leh. En leh bang a hi theilou di chih lungput kha kinei chiat thei hileh chu maw. Tamtak in lohchinna chu kingah di mah ahi. Khat kon gen be dia maw. Tak, hon gen. Kei kha, ka background kha humanities ahi a. Huaiziak in a, maths khong siam hetlou. Himahleh prelims a maths khong, reasoning khong hong tel, ahih chiang a huai pen kei a dia haksa maw. Huai pen hoih deuh a ka pal suak zoh leh, mains a advantage nei ka hi ka chi a. A ziak chu, writing skill khat ka nei a, huai pen ka writing skill in kha mains hon help ding in ka gingta. Baite tampi huai na siam lou ahi a. Huaiziakin a baite ka challenge theihna huai mun in a ka thei a maw. Huaiziak a prelims pen ka zoh nak leh mains a chu baite dem ngap lua ka hi chih hi ka lungsim a ka lungput ahi a maw. Huai hi bang hiam eimah siamna ahihkeileh eimah hihtheihna pen kha phawk in huai pen effective takin zang thei leh a lampi om ahi chih hi kon gen. He, he, he. Mahni muan leh kimuan ngam ngai himhim ahi maw. Eimah a kha i kimuan ngam kei leh bangmah kha kizou ngei lou di. Hong bang in chin na lungsim na ngaihtuahna kha a hoih ka sa mahmah a, mi tamtak adingin leng a etton huai ahi. Tua unaupa hong thugen kha khangthak tamtak te'n i phattuampih ngei ding un ka gingta a. Mahni kimuan ngamna, self confidence neih ngai hi, thil bangkim ah maw. Laisimna lam hita henla, khutsiam silbawl hi a, nan thil bangkim ah kha mahni i kimuan kei leh bangmah tan kitung lou ding ahi. Hiai kha i khangthak te'n ana chiamteh leng chih deihhuai ka sa ahi. Ahihleh a topic dang in i lut daih ding a, nang kha maw. Tua i current situation maw, i Manipur sung i tina. Hiai buaina toh kisai a, a gal a et bang a maw, ngaihdan khawng, in Delhi khawng a na na om lai in a, na na nei sek hia, bang ngaihdan khawng na na nei hia, haksa na hon sakpih lua hia, ahihkeileh Meiteite toh kikal thu tuam, ei singtangmi leh ei singtangmi nangawn leh chia kituak lou tak a ki om mawk maw. Huchi chiang a kha i gam sung chidam khol lou. I singtang gam, i Zogam chi chihna hang a chidam het lou bang a i om kha. Huai lam a nou a gamtuam a om te'n bang lungput, bang ngaihdan, na bangchi'n na na feel uh? Politics kha kilunglut in chin, nidang bang a leh kihoulimna khawng a kitel tel hi, chalawmte khawng toh maw. Mahleh UPSC preparation kon hihna, huai lam bang a focus lou leng ka laisimna subuai di hi ching a. Huaiziak a huai lam ana follow lou lou. Himahleh newspaper hong kigelhte, a tangpite hi ana follow tou ka hi a. Huchih lai tua non dotna poimoh mahmah bel, ei society sung mahmah bang leng non dong kha kipahhuai a. A larger picture a i tina, Indian population kha tam lua hi a. Government in a, state hi in a, UT hi in a, bang bang hi leleng population base a hi thil hon saisai hi a maw. Huai kei leng hilou in a, i economic base pen kha hon en zel, bang hiam autonomy ahihkeileh bang hiam pe di hileng, financially stable ahihkeileh society bangchi chih bang poimoh hi a. Huaite, ei society sung hi mi Indian population a tawmchik pen mai hi a maw. Huai pen thei khawm in a, bang a, government apat constitution sung a hih theih ding tan, bang a, government in hon piak theih chihte hi a sau zaw sem a houlim tou theih leh deihhuai ka sa maw. Hileh hi, bangchi hiam in a government in huaite hon pe thei diam chih bang hi a lampi om ngei ding in ka gingta hiai toh kisai maw. Ahihleh 2023 kum a kipan a buaina maw, a kipan siamsin naupangte lungsim nak tak a hon sukha in chin. Huai in kha, bang a, hiai kidouna i chi diam a, melma ki etna maw. I ngaihtuahna kha gal kia hong om mawk hita i chu. Huai kha khangthak tuailai pasal a bik tak a tamtakte ngaihtuahna kha hong subuai ta. Hiaite maban ning kha i ngaihtuah chiang a kha, kum 5 bang hong pai ta henla hileh, lehkha siam i gam ah maw, mi lohching ding i gam ah bang a hong chi di aw, chih kha nang bangchi'n na ngaihdan a om? Banah, tuna SA, SA kichi chi chu mahleh, SA bang central government bangin hon pe mawk ta leh, bang i chi diam? Question nih ahi a, khatna pen kon dong di masa ding a. 1997, 1997 a i buai kum in a, a zoh a i thuaknate chi mai ni, generation hong khangthakte, tampi zu leh sa buai tou i tam a. Huaite i et thak leh hi, buaina in a, a hun kia hilou, a khonung gou hi na mahmah hi chih hi mu thei a. Huai mah bangin a tua i gen 2023 apat i buaina pen bangin leng saupi hon khoih tou thei. Himahleh tulai ka na muhdan, a gal apat muhdan chi mai ni. Ahihleh tulai tuailaite hi, Gen Z i chihte hi pil mahmah ta un chin. Bangchi dia diktatna lam in a, honesty hi in a, ahihkeileh amau own idea nei thei di kha tam ta maw. Huchi kawm, huai kawmkawm in a, laisimna lam bang, ahihkeileh sepna zonna lam a bang leng kiniam tuan lou in a ka thei a. Huai nak kei lou in a i buai zaw a, government sepna hi in a, sepna dangdang hileh mu thak bang tam zaw di uh chih thei in om a. Pathian vualzawlna khat, huchi lam a i et leh Pathian vualzawlna khat in ka thei a. Himahleh huchi kawmkal a na buai toutou a om ngei ding a, huaite hi family a i kipat a, family in advice i pek a. Huai a family a advice petu di i neih kei leh frontier organization i chihte, ahihkeileh khotang a na kizang ten bangtan in i help tou thei a maw. Laisimna kia hilou in a, sepna zonna ding ua, amau nek leh tak a kizon theihna ding ua bangtan in i sutuah, i help thei dia, ahihkeileh i panpih thei dia chih hi. Ettuah ka sa, huaiziak in a, a hoihna om a, a hoihlouhna om a. A hoihnate mu kawmkawm in a, a hoihlouhnate pangkhawm leh saptuam hi in a, innkuan sung a, ahihkeileh i society a CSO i chihte bang in a, pangkhawm leh huai a nidang a i tuah sang a, tua pen a manpha zaw a zang thei hi chih hi kei muhdan ahi. Ahihleh den a ka hon gen a nihna pen kha, SA mu bang hita lehang. Huai pen gen theih leh ka nei kia maw, a ziak chu mu ding, mu lou ding chih leng kigen theilou ahi in a hi, i tuah chiang a, i tuah bangbang kitheitou mai di, lou di hia chih hi ka ngaihdan ahi mai ve. Ahihleh huai bang mu ta lehang maw. Ei, i singtang mite lak a la officer kitam khollou ahih chiang a. Huai bang mu ta lehang a vaihawmtu ding, a thuneitu ding, eite hon vaihawm khum ding, kol leh vaite mah hong hi di hi in chin. A nuam tuam diam. Nuam tuam khollou diai diam. Bang a chi di. Eimah leh eimah kivaihawm, kienkol thei lei chu chu nuam di hi in chin hileh. Huchi pi a kha a center in la ei mi tektek kha la hon pe khollou ding a maw. Huai SA mu bang hita lehang. Bang a nang na ngaihdan. Hiai thu toh kisai gen khelh khak baihlam mahmah hi a, sau lou in kon dawng kei dia. Himahleh issue khenkhat i et leh, for example a, Ladakh lam bang i et leh. Central government in UT in a pia. Himahleh, amau kha UT a tua lungtung lou un chin, tua Sixth Schedule hon leh nget nawn un maw, Sixth Schedule hon deih nawn un chin. Huai ahi a. Huai a hoihna om in chin, a hoihlouhna na om zel. Ahi a, SA mu leh leh, a hoihna om di, a hoihlouhna om di. Huai pen, i kibalance siam mahmah poimoh ding ka gingta. Ken leh hiai politics lam chiah chu ka thei khol kei a. Ana lunglut lou lou leh chu ka hi ding a maw. Hiai lam pang hai chihna i khawl phot mai ding a. Tua i topic masa pen, tua na hong lohchinna UPSC toh kisai a kha. I maban khangthak ten, i gam ah maw, hichibang mi lohching hong tam semsem theihna ding in a, bangchibang a khangthakte a ding a, thumop ut maw, kihanthawnna, i chi diam a, i panlak ding dan khawng, i kalsuan ding dan khawng, khenkhatte chu saptuam khawng a, a kizat uleh, a laisimna lam bang ngaihsak nawn lou chih bang om. Khenkhat ten sepna lou zen, i khotang a, a pan chiang ua kha, a laisimna lam uah a lohpih zel chih bang om thei in chin maw. Ei kha bangchin panlak a, mi lohching, ahihkeileh i gam i nam a ding a, mi suanhuai, i gam kem thei ding dinmun khop a i hong om theihna ding in a, khangthakte a ding in a, thumop nop bang nei ding in leh ka hon gingta a, hehpihtak in a, na gen utut, hoih na sak bangbang maw, hichi leh hoih in te, keimah theihna tungtawn a, tunung a khangthakte hichibang in hong hi un chih ut bang na neih zenzen leh, na deih zahzah hon gen khe ding in a, ka hon gen ahi. Lunglut huai a hiai lam toh kisai saupi gen di chi leh hi, saupi gen thei hi a, tamlou kon gen dia. A poimoh mahmah bel, i lohchinna ding, ahihkeileh i tup i tunna dia poimoh mahmah a masa pen chu i nu leh pa i zahtak di. Ahi a. Nu leh pa zahtak lou hi, bangchituk in a lohching kisa leh leh bukim lou ahi a maw. Huaiziak in a i nu leh pa i zahtak a, amau advice hoih in, sia in pha leh huai pen hi, i nute i zahna hi, i nu leh pa zahtakna hi. Kembittute hi koi hiam a hi, ana lohching teitei uh hi'n ka thei a. Huai pen hi poimoh pen in a, naupangte hi in a, tuailaite hi in a, huai nei thei leh deihhuai ka sa maw. A nihna, den lam a ka gen mah bang in a, tup i lunglut tuamtuam hong om di, kei bang leh ka lunglut kikhengkheng. Huaiziak a lungkiat di hi tuan lou. I lunglut hun a huai lunglut pen hoihtak a hih leh, huai pen kha koi hiam a na phatuam nawn. Huai i lunglutna kikheng khak leh leh poi lou lua hi chih hi, i theihsiam leh, mi khat huai ka lunglutna tung zou lou a kei zaw, bang a, bangmah ka suak kei di chi mai lou a maw. Huai lunglutna pen tup taktak a nei a. Niteng a huai pen a ding a pan i lak leh lohchinna om thei in a ka koih a. Exam, competition exam lam a hi UPSC kia hilou in a, focus dia deihhuai mahmah vel SSC bang leh. Tulai SSC CGL a lut bang leh kitawm hi a. Huaiziak in a central service a lut thei ding tampi nei thei leh deihhuai ka sa. A ziak chu UPSC chih chiang in a miteng lut theihna hong hi hetlou ahi a. Bangchi dia, a process a sau ban a, amau leh a deih deuh a om in chin, personality hichibang nei hi chih a deih deuh a om in chin. I personality toh kituak hia chih bang leh et poimoh maw. Laisiam ziak chauh hong hi nawn lou hi a. Huaiziak in a UPSC kia hilou in a SSC bang focus thei in a, huai a government, central government through in a bangchin huai tam a tampi lut thei dia. A ziak chu officer lianpipi te tuh kha pension zungzung ta hi a. Huaite nungthuap di kha kitawm mahmah maw. Huai hi deihhuai ka sa a. A ban a ka gen nop a tawpna leng hi ding in a, i naupangte ahihkeileh sinlaite hi in a, ahihkeileh tuailaite, i tupna, i ngimna pen kha, ei a di kia hilou in a, bang a i kim i pam a ding toh enkawm in, kalsuan thei leh, hi leh, ei kia in hamphatpih lou, i minam ahihkeileh i tanau i lainate in a hon hamphatpih thei ding. Huai tungtawn a kha i gam, i society hong khang suak ding, hong hoih ding ahi leh lam maw. Huai hi phawk in a, hahpan tak a pang thak in a, bang a, ihmut kham lou a ngaih leh ihmut kham lou ngam ding, ahihkeileh lawm pawl lou a ngaih leh pawl lou ngam ding, ahihkeileh bang a, min lawmte nuam a sak khong a leng, huai a kil khat a, kuhkal tak a na pang ngam ding mi tampi om leh, huaite through a hi i gam hong hoih tou ding in a ka thei. Ahihleh, a last na ding in a ka hon chi ding a, khangthakte a ding in a thil tampi a hoih ding na hon gensak kawmkawm in a, nu leh pa tamtak bang in leng tate pi di dan ana thei lou maw. Hiai lampang a pai leh ka ta hichibang a talent nei hi in, amah talent hiai lampang a hi chih a zonpih dan leh ana thei khol lou. I thei leh leh, bang a kal ana suan thei lou. Sum leh pai bang a haksatna bang tuak maw. Ahihkeileh, i innkuan sung a bang a, unseen, a muh theih lou a, buaina neuhneuh khong bang leh ana om maithei. Huaite a ding a kha nu leh pate'n bangchin i tate lunglutna maw. Bangchin i kithuahpih thei dia, i lunglutpih thei dia. Bangchin i tate lohchinna ding in a tha bangchin i seng dia. Maw, i hunte bangchin i pi thei dia chih khong leh, tamlou chik non genpih lai diam. Kei kong kigen dia masa in a, ka nu leh pa hi laisiam mi kia, laisau sim ei kei ua. Sappau leh sim theiloute ahi ua. Himahleh amau hon na support na pi pen uh chu thumna ahi a. A thumna kau ahi mai a kei bang leng maw. Huai mah bang in a, nu leh pa tampite hi laisiam lou kisa bang leng om di. Bangmah theilou kisa bang leng om di maw. Ahihkeileh mi lak a, bang a, zum tuntun a, a om hun uh bang leng om di mi lak a. Huaite a ding a leh kha, i thumna, tate a ding a niteng a thumna hun nei thei a. Ahihkeileh, amau tate toh hun pe tamtam kha, i bangchi dia, a tate hong khosuak ahi ua. Huaiziak in a, laisiam hi in a, lai theilou hi in a, bangbang hi leh leh. Tate lunglutna hi theihpih a, tate ut lam theihpih a, bangtan a discipline a poimoh ua chihte thei a, huai kia leng hilou a poimoh penpen chu, tate i hun piak, bangzah hun i pia ni khat a, ahihkeileh bangzah, a laisimna uh bangtan i theihpih a chihte hi focus thak leh nu leh pate'n leng huai lam hi ngaihtuah thak leh deihhuai ka sa mahmah hi leh hi, bang a i tate bang leng, ei deihdan kia hilou in a, amau deihdan theihpih kawm a hong khosuak thei ua hi chih hi ka gen nop ahi. Ok, kipahhuai mahmah e. Thu tampi, thu hoih pipi na hon genpih a, na kalsuan dan, na hong lohchin dan khong toh. Maban a khangthak ban a nu leh pate ading nangawn a panlak ding dan na hon genpih a. Manpha mahmah a kisa a. Tullou TV in a ka kipahpih mahmah uhi. Chih ka hon gen thakthak a. Na hun manpha Tullou TV ading a na hon spare a. Thu manpha taktak na hon piak lai a. Hiai kan a thupi a om kei ding a. Nang leh na maban a Toupan na kalsuan a bangkim a hon pi henla, i gam ading, i minam ading a kha suanhuai, gam leh nam bawl hoihtu maw. Khangthak tamtakte adia etton tham leh zi hoihtak na hon nei ding a. Gah tampi Pathian in vualzawlna, goutan bang hon pe leh chih ka hon deihsak mahmah ua Tullou in a. Na maban na kalsuan zelna ding a deihsakna sangpen ka hon piak uhi. Leh tuni ading a, i houlim theihna hiai tan hun sak phot leh. Na maban a hong lamzang tou zel in aw. Chih ka hon thukhak thei uhi. Leh tuni a unaupa Sang Vualnam toh i houlimna uh hiai tan i khol sak phot ding a, maban hun a leng Tullou TV tungtawn in a hichibang houlimnate ah kimukhawm nawn zel ding in a, entute na vek un a ka hon chial ahi. Na hun manpha tak un na hon piak man un noute tung a kipahthu ka gen ahi. Entute tengteng na vek un om nuam.